वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत मजा आएगा। चाचा हो चाचा। का रे भैया सोनू? गोड़ धरत हई चाचा। खुश रहो बचवा, खुश रहो। यही नेवता ला, आज हमरे साँझे बराते चले के। का रे भैया, आजे नेवता देत है, कहत है साँझे के बराते चले के, कपड़ा लत्ता कुछ साफ करब हम। अरे तू मइले पहिन चल चला चाचा, नेवता हम एही मारे पहिले ना देहे, कुल सारे जाए जाए बिगाड़ देन, तबे हमके आजे बराते चले के हो, आजे नेवता देब सबके। चल ठीक हो भैया, चलब बराते तोरे हो। चला जरूर चाचा ने। अरे एकदम। ए झिंगन भाई, ए। का? यही नेवता पकड़, साँझे के हमरे बराते चले के। तोहरे बराती चले के? हाँ। का हो मर्दो, तोर बियाहवा कब पड़ा है? बियाहवा पड़े सरऊ हमार 6 महीना होई, हम केहू से बतावत ना रहे, हम कहे जहिया बराते चले के होई, वही दिने 1 घंटा पहिले नेवता देब, नहीं जाए के बिगाड़ देई। का हो मर्दो, हम लोग एक साथे खात बैठत उठत रहे, इतना पक्का हमार दोस्त रहा, लेकिन एक दाँव बताया ना हमार बियाह परी है। दोस्त कब दुश्मन बन जालन, झिंगन तैं ना जनबे, तोके खाली बराते चले के, तैयार हो, चल चले बस। ठीक बा भैया, बराती चलबे करब। हे जुगनू भाई। का भैया? हे नेवता पकड़ा, आज साँझे के हमरे बराते चले के। तोहरे बराते चले के? हाँ। का मर्दो, लव मैरिज करत है का, बड़ा जल्दी हो? नाही, लव मैरिज ना करत हई, अरेंज मैरिज करत हई। सरऊ 6 महीने पहिले में हमार बियाह पड़ी रहा, हम खाली नेवता के देन ना रहे, हम कहे जहिया बराते चलब, वही लागे तुरंत नेवता देब। ये तो मर्दवा गद्दारी वाली बात बाटे, दोस्त होइके ना बताया। अरे यार, दोस्त कब दुश्मन बन जालन भाई, कुल ना जनबे तू, बराते चले के, साँझे तैयार हो के आइया ने। चला ठीक बा। सबे हे झिंगना। का? सारे हम दूल्हा बने कब से तैयार हई, तोके अगोरत हई, अभई तक अइबे ना करे, बरतिया का चलबे? हमार बाबू गरियावत हन, कहत हन जो पहिले भूसा भर ले। अरे सारे भूसा बिहानो भर सकल भैया। अरे यार, आन्ही आवत हो, उड़ जाई, चल हमार 10 मिनट भूसवा भरा दो, का तोरे बरतिया चल चलत हई। तो बरतिया लेट ना हो जाए? नाही, लेट ना होई। चल अच्छा। चला। झिंगना सारे, तोरे भूसा के चक्कर में आजो लगता हमार बियाह नहीं हो पाई। मर्दवा, बस 10 मिनट में पहुँच जात है, तोहार मेहरुआ भाग ना जाई, इतना छपटियात है। सारे बारात पहुँच गइल होई ने। अरे, तब हमहू लोग पहुँच जात हई। अरे चाचा, बरतिया ना चलबे का? कहाँ सरऊ बरतिया जात है? हम जहाँ बरतिया जात है, वहीं से लौट के आवत हई। 5 घंटा से ओने तोहार इंतजार करत रहन, पहुँचा ना, लड़की भाग गइ केहू के साथे। लड़की भाग गई? तब का सारे, नहीं तो। अरे सारे झिंगना, तोर भूसा रखावे के चक्कर में लड़की भाग गई ने। भक मर्दवा, चला, वहीं एक ठे पेड़ बा, तू ओकर पूजा पाठ करा, बस जहाँ होई खुदे भाग के आई। चल। जा करा पूजा पाठ। देखा, ये पेड़ बा, एकर नीक के पूजा पाठ करा, बस जहाँ होइहैं, उन खुदे भागल अइहैं। ठीक हो झिंगन भाई। का हो सोनू भैया, ये बा का तोर मेहरुआ? हाँ यार, ये था। अरे सार जुगनुआ, तैं कहाँ रहे, बराते ना चलबे का? बराते त हम गइले रहे, एसे हम बियाह कइ के आवत हई। बियाह कइ के आवत है? तब का, एकर भाई 5-6 घंटा तो अगोरेन, तू अइबे ना करा, तो बियाह करा दी। अरे सारे झिंगना, ये कहते हैं, ये पेड़ पूजा पाठ करा, बस जहाँ होई आई है। आइल तो। अरे सारे, तू बियाह के काहे लेने? बियाह के काहे ले? बे, सारे तोर भूसा भरावे के चक्कर में हमार बियाह